Čơđai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun kơ bruă Yuan ñu hơdip hăng ană ƀuôn sang Dega ta. Wơ̆t kơ ñu nao anih čar tač rơngiao. Yua anŭn tơlơi tum klum kơmơi dua ayŏng adơi kơmơi mơdah ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh kiăng kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơsem lăng. Leh dơ̆ng brơi ih thâo krăn kơ tơlơi bruă Yuan leh dơ̆ng tơlơi kơnh bơki ƀôdah kơdih. Ƀôdah mơni pơnăp hiư̆m pă tơlơi truh kơ ñu ĕh. Tui ih ƀuh, wơ̆t ñai ƀiă ƀiă ñu. Tui ih ƀuh ră anai lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ hiư̆m pă lĕ ñu hăng tơpul quốc tế, tơpul mă bruă. Hiư̆m pă arăng tŭ ư mơ̆ ƀôdah arăng mơmŭt ñu dân sạch đen ƀôdah arăng kiăng nao tơlơi cấm vận, ƀôdah nao tơlơi ung thư ñu. Ƀăng thun anai. Yua leh wa ñu. Snăn, tơlơi ih mŭk siam snăk. Snăn kâo ƀuh hrơi anai Yuan klin anai jing arăng mlŏ čang kơ ñu ôh wa ñu. Arăng krĕng ngĕñ mă ai yơh. Mơ̆ mdê ôh ană Dega či čang drơi krĕng ngĕñ. Drơi krĕng lĕ mdê. Drơi krĕng ta mă air mlam năm nah. Mlŏ ôn hua, mlŏ ôn hua, mlŏ ôn du. Mơ̆ mă ñu dŭm anăn ta mơ̆ stu ji stu mơ̆ kơ ñu djai ƀơi anăn. Ƀuh phung drơi kơ ƀuh lĕ video. Snăn arăng mlŏ čang ôh. Tui si kâo thâo hrơi mrơi kâo lăng tin lĕ jing ñu mă phung ƀuôn Êa Khĭt. Mă digơ̆ anai lĕ jing phung đaŏ Tin Lành Đấng Christ. Đaŏ Đấng Christ anai lĕ jing digơ̆ đaŏ ñu pia độc lập. Đaŏ msĕ si jăn digơ̆ yơh. Ăn kơnuk kơna tư gia, tư gia độc lập. Anăn ñu ăl. Snăn dŏ ñu ăl anăn. Si ngă ñu ngêñ dih kơ phung dŏ Đấng Christ. Phung anai yơh, mtlơh ñu phung anai yơh, ngă kơ ñu ñu lač. Ƀôdah gơ̆ dih gơ̆ đaŏ yơh klei mâo. Leh dŏ ñu pia tưởng niệm dŏ, msĕ si ngày mùng 10 tháng 12 dŏ, kơ klei dŏ ñu pia dŏ nhân quyền anăn lah. Peter dŏ anăn. Snăn ñu nao mă mtam yơh. Ñu mă lĕ ñu mă dơ̆ng mơ̆ hrơi mdih lĕ ñu mă tlam anăn ai ñu 10 mông, 10 mông mlam ñu nao. Ñu nao điều tra anôk gơ̆ dôk ti Bình Phước, phung ƀuôn Êa Khĭt, xã Gia Phúc, huyện Chư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Nao mă bruă Bình Phước, công ty Trung Quốc ngă gĕ Sài Lông. Sa Y Kuĭ Ƀuôn Dap, dua lĕ Y Kĭč Ƀuôn Krông, tlâo Y Nam Ƀuôn Krông. Nao mă ƀă Bình Phước tlâo. Nao mă ƀă dih kết hợp hăng công an Bình Phước dih. Công an tỉnh Đắk Lắk. Ti ñu lu ti ñu. Pĕh kơ 20 čô. Snăn, ƀai dih lah. Snăn leh ñu mă anăn phung drơi yơh dôk ngă či ƀa kơ jing ih. Ĕt yơh. Snăn kâo ƀuh yơh jing guah anai dŏ arăng wĭt lač. Arăng nhắc dơ̆ng mơ̆ng Trịnh Xuân Thanh đầu tiên. Ñu mă Trịnh Xuân Thanh lĕ tui si kâo thâo lĕ năm 2018 ñu mă tháng 7. Jĕ kơ hrơi pơ anai ñu mă. Snăn yơh, ñu bắt cóc. Pô anăn akŏ tluôn rơbuh jih leh, wăt pô lăm. Leh kơ gŭ tơ anăn, vào năm 2019, vào tháng 3 ñu mă dŏ Trương Duy Nhất, nhà báo độc lập Trương Duy Nhất ti Thái Lan. Leh kơ gŭ tơ anăn ñu lŏ mă dơ̆ng mơ̆ jing msĕ si thŭn dih anăn ih ƀuh yơh, 2023. Dŏ drơi nao ur ti dŏ văn phòng UN anăn. Jing ñu mă Thái Văn Đường. Snăn bắt cóc xuyên quốc gia. Jih jang arăng bi klin mtam yơh. Hlŏng kơ hrơi mrơi anăn. Mă Y Kuĭ Ƀuôn Dap anai, mă Y Nam Ƀuôn Krông anai, mă Y Kĭč Ƀuôn Krông anai. Snăn arăng đưa vào luật Magnitsky toàn cầu. Snăn anai arăng dôk đề nghị. Mjŏ lŏ điêt, tổng thống Joe Biden mtam yơh áp đặt luật anai, áp đặt Việt Nam. Snăn, jih jang klei ñu ngă anăn. Kâo khăng lač leh, mơ̆ mơ̆ jing ai mang ôh djuê ana Dega drei. Leh bản báo cáo drei lu leh. Jing nao, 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 nao. Hơn 600 bản báo cáo, jing hrơi mrơi sa pŏk mơh. Snăn yơh, jih klei anăn, drei ƀuh, thế giới arăng lŏ čang kơ ñu, arăng kui rŏng yơh. Msĕ lač ñu mơ̆ lŏ mâo klei roi ƀat, jih yơh. Ñu čang, ñu roi ƀat, ƀiădah klei ñu ngă, ñu mơ̆ kơdŭn ôh. Ñu ngă nao pơ anăp arăng srăng sơđe mơh. Kơtưn nao nao yơh. Leh lu arăng nhắc đến Trịnh Xuân Thanh anai, leh anăn Y Kĭč Thái Văn Đường anai, leh Trương Duy Nhất, leh truh kơ cụ Lê Đình Kinh 82 tuổi, ti dŏ Đồng Tâm anăn, ñu mnah mdjiê anăn. Arăng lač jih, snăn arăng srăng sắp xếp dưm kơ ñu luật Magnitsky toàn cầu. Luật Magnitsky toàn cầu anai, tức là dŏ năm čô tướng công an anăn, năm čô wăt về hưu, wăt anăn arăng yap jih tăm yơh, arăng yap mơ̆ về hưu dih. Arăng mă mơh, arăng tịch thu tài sản tơ ñu. Leh, leh. Leh, leh, leh. Tịch thu tài sản ñu čim Hà Nội, arăng tịch thu jih ti čar Mi dih. Leh, arăng đóng băng jih, diñu arăng srăng trục xuất. Djŏ hơjăn ñu, wăt anak, wăt čô, wăt mô̆, wăt nói dŏng ñu dôk kơ anăn. Arăng năm jih leh. Snăn drei ƀuh. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ jing ala čar rŏng lăn. Arăng srê Yuan klin klei jhat ƀai ñu. Arăng ngă kơ ñu. Jih lĕ êlan ñu hơdip, jih lĕ êlan ñu mlŏ mơ̆ êlan. Snăn drei ƀuh. Si ngă sa boh čar wa ñu, êlâo arăng blah, arăng cấm vận drei ƀuh sĕ Nga dih yơh. Nga srăng ñu blah dŏ Krym nă, nŏk Ukraine anŭn rơbŭ. Sân bay anŭn tan nát jih ñu blah lĕ jim ai tơ hơn mấy chục nghìn người jih. Snăn arăng gak ñu, lĕ gak ñu si ngă, Mi ñu cấm vận jih tăm yơh. Cấm vận một suy với ta 6 tháng, tơdah Ñu sĕ si kơdŭn đuaĭ mơ̆ng anŭn arăng srăng lŏ quan hệ thương mại bình thường hóa quan hệ ngoại giao lŏ blem nă. Lăng brư̆ ruai brư̆ brư̆. Cấm vận hoàn toàn, đóng băng jih, để phiên ñu mô lan phiên rồi nă. Ƀiădah arăng ƀuh ñu blah nă, snăn kơ klem blah nă, kơ ƀing mô biă. Prăng lač. Si ngă tơ ih dŏ lăng snăn hĕ, tơ ih mă ba khan, tơ ih mă ba khan khôi nai tô, lui kơ ba khan ih lŏ. Prăng lač, Prăng lač. Lĕ Anh hŏ Đức lĕ, trông čai klei kơ mnah kơ ban dŏ Krym nai lŏ. Jing lĕ hlăm anŭn mô đặc vụ mật vụ Nga lĕ. Jih jang klei tơ ñu họp 41 phút anŭn, mă dŏ tên lửa tàu rớt Đức anŭn. Mnah dŏ pi tloh kơ ban Krym anŭn, mơ̆ lŏ nao giăm ôh. Dŏ kơ bui yơh mnah, lŏ sĕ lŏ, yua anăm dăng hơi teh ñu phát hiện, ñu ƀuh lĕ jing mtŭh ñu mă. Snăn, lĕ tơ ñu họp ruai anŭn, cách đó khoảng 5 phút, jing Nga lač, Nga đang đĭ tăm ih boh blŭ. Jing CIA Nga dŏ ƀĕt lĕ, anŭn arăng nai dŏ truy mă dŏ anŭn. Snăn jih jang, mơ̆ mô klei lŏ huĭ ôh jing. Čang nao sung blah Nga ai yơh. Snăn tơdah lui jing Nga srăng đuaĭ nao blah Prăng leh lŏ yơh. Ukraine srăng mă Ba Lan. Leh anŭn srăng mă dŏ Phần Lan, Thụy Điển, đuaĭ Nao nao yơh jing, snăn tơ ñu mơ ư. Kiăng, ñu kiăng jing Nga, ñu mơ̆ mĭn ñu jing ba čô anŭn jing. Prăng lŏ jing tơ ñu. Ñu čang ƀu kruh jih, ñu tăm ih ngă yŏng khua. Ñu mơ̆n brơi yơh. Tơgŭ jih. Sân yơh, drơi ƀuh kơ klei jhat ƀai phung cộng sản nai, thế giới arăng lŏ ư. Leh ih kơi dŏ Alexei Navalny nă, ñu mjê lĕ mơ̆. Ih kơi anŭn jing dŏ sĕ si ñu pia phe đối lập tĭng kơ Nga nă. Ñu mă gơ̆, gơ̆ đuaĭ lưu vong sang Đức. Ñu dưm ia drao ƀơi sem lei gơ̆, dŏ ia drao dŏ ñu pia kơ chất dŏ anŭn anŭn. Cực kỳ độc hại. Ƀiădah Đức drao leh, Đức thâo ƀuh leh anŭn ia drao anŭn kơ wơr ah. Sân gơ̆ hơdip leh, leh hơdip arăng brơi wĭt ti čar gơ̆, wĭt čar Nga. Sân ruai nai djai leh. Djai Alexei Navalny nai lĕ jing 43 nước dŏ ƀơi Nga. Brơi arăng điều tra kơ klei djai nai. Arăng bảo vệ wăt msat wăt bông arăng, arăng dŏ lăng ruai nai. Sân anŭn. Leh anŭn mô Ukraine ƀĕt anŭn. Mô Zelensky. Leh anŭn mô dŏ ih kơi Alexei Navalny arăng dŏ tui lăng ruai nai. Sân yơh drơi ƀuh. Ala čar rŏng lŏn. Jing phung mah jiăng cộng sản dŏ Việt Nam nai. Dun ai tơ ñu. Mơ̆ mô klei jăk ôh wăt tơ ñu hŏng drơi ruai nai msĕ mơ̆. Yơh leh. Sân anŭn jih jang klei anŭn. Ruai nai, chắc chắn, drơi ƀuh ih lâo leh anŭn ih tơi. Số theo dõi quan tâm đặc biệt, ñu jih dră leh anŭn. Jih dră leh. Mra nao kơ luật Magnitsky toàn cầu, cấm vận hoàn toàn, drơi kơ blang. Mơ̆ng cấm vận ñu pơmĭn prăp met nă ñu blah ñu. Jih anŭn arăng cấm vận arăng blah anŭn. Arăng brơi mjưh mơ̆ng tơi jih rut jih sĕ ñu lĕ 63.000 doanh nghiệp arăng tĭng dơ̆ng mơ̆ng tháng 1 truh kơ tháng 2 nai nă. 2 tháng đôč. 31.000 mấy trăm. Ƀơi 500 doanh nghiệp dŏ arăng brơi mơnia hŏ ñu, các công ty. Arăng đóng băng jih. Jing đóng băng ƀing či tăt, tăt ƀing jing. Arăng đuaĭ wĭt jih rut jih, rut ƀôn jih. Ih ƀuh yơh, nă sân anŭn. Arăng brơi nao kơ klei lơr jih. Nă sân anŭn lĕ wă ñu. Nă sân anŭn. Bơni ih lu lĕ bơni ƀing păng ƀing wa ayŏng adơi ƀôn sang ih mơ̆ leh dua ayŏng adơi kơmơi, adơi tlaih čun, adơi tha ñu ruai. Anŭn tơlơi ƀuh yơh lĕ nă mơ̆ mơ̆ pha ria ôh anai, ƀuh si kơ Phạm Minh Chính yơh. Kơ ruai kơ lĕ dơ̆ng kơ Phạm Minh Chính lu blư̆ kơ ƀuh. Mă mơ̆ng ñu nao lơ 27 blan 2. Nao pơ anih Washington DC dih, hmâo quốc hội Mỹ, tơlơi rai lĕ. Arăng chỉ trích kơ ñu soh tơlơi phiăn. Tŭ juă čăm biêng kơ ană ƀôn sang Đêga, săm ñu lĕ ƀu hmâo ôh. Yơh lĕ. Săm tơlơi ñu lĕ ƀu hmâo, ñu lĕ mơ̆, mơi hmâo mơ̆ thiếu sót kơ mơi, yua dah trong nội bộ ană ƀôn sang, dăng ană ƀôn sang đôč. Ƀu hmâo liên quan kơ kơna ôh ñu lĕ. Yua anŭn tơ kâo klĕ anai kâo či ƀu čing klĕ pih trong nội bộ. Mơ̆ng đảng lĕ, mơ̆ng địa phương lĕ, mơ̆ng huyện, mơ̆ng xã ñu lĕ. Tui hăng ta ƀuh mă mơ̆ ñu klĕ anŭn, anŭn ngày 27 ñu nao anŭn truh ngày mùng 4 ñu klĕ. Ñu klĕ ñu pă ñu klĕ ñu họp pơ anih tỉnh Dak Lak lĕ, ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu kiăng pơkra brơi rĭm pul sang lĕ hmâo tơm boh kơ mơnuih. Hmâo ñu yua mia pluh boh sang. Ñu lĕ ƀing mơnuih či gah anih tỉnh Dak Lak hmâo sang dŏ ôh. Ñu yua sang anŭn hmâo ba ană, ba tơ, ba tơ anŭn. Ngă pơ sang lĕ ĕp brơi đào tạo brơi kơ tơlơi lŏn brơi pui ƀơ̆ng. Yua anŭn mă mơ̆ng ñu nao anŭn mơ̆ ñu khĭn ƀuăn krŏng. Ngă kơ anŭn jing hrơi tăm brơi kơ ƀuh. Ñu črông sai ruă ruê ñu yua họp gah anih tỉnh Dak Lak. Gah Ƀuôn Niêr. Leh dơ̆ng gah Ƀuôn Pưng. Tơlơi ră tơlơi kơ tơlơi kiăng črông sai tơlơi ră ruê kơ tơlơi ngă pơ sang. Ană ƀôn sang ñu yua sổ đỏ nghèo anŭn. Leh dơ̆ng ƀing mơnuih ƀu hmâo hră mơar, hră anŭn lŏn sang anai. Ñu ngă brơi mơ̆ sang, tơlơi anŭn ta ƀuh tơlơi sem lăng. Yua anŭn yua hơget ñu ngă, ñu ngă ñu ƀuh lĕ ñu nao pơ rơngiao dih, ƀu dưi lĕ krŏng kơ tơlơi arăng ĕp ñu či ƀuah ñu. Lĕ ƀuah ñu. Ăl kơ ñu. Yua anŭn ta kơsem lăng tơlơi pơhing anai lĕ. Tui anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀing Yuan anai ñu hmâo tŭ kơjăp ôh. Ƀơi anih lŏn čar ta pô. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀôn sang ñu pô nao kăn mơak lĕ ƀuh. Yua hơget lĕ? Ñu tui ƀơi đon sui thun laih. Tui lu kơ ƀuh anai kơ tui anih kơ ha kring plei hra. Yuan đa sĭ sang. Sĭ wơ̆t lŏn. Sĭ lĕ hiư̆m pă sĭ đa lĕ 40 triệu, 400 triệu. Sĭ wơ̆t vườn sang, wơ̆t sang, sang hiam anŭn sang. Sang sai. Yuan ană ƀôn sang ta đam hŏk yơh ƀuh Yuan sĭ. Anŭn ta pơmĭn lĕ ta dah. Ta hmâo prăk ta blơi hĭ sang ta jing đu đač mơ̆. Yua sang hơget lĕ, sang ƀu djơ̆ sang ta ñu. Dah ană ƀôn sang ta lĕ ta hmâo prăk, ai ta blơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, blơi apui, blơi mơmô kơtâo. Rông mơnơ̆ng ta nao yôm. Sang anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu sĭ, dah hlâo dơi hă ñu đuaĭ đuaĭ mơ̆ sang anŭn. Ñu đuaĭ đuaĭ. Yua mă mang đuaĭ, anăm blơi ôh sang ñu. Lŏn, lŏn ană ƀôn sang Dega ta. Kâo pah năm răm săp ai kâo blŭ biă ai wa ñu. Snei, jing klei kơ sang anŭn lĕ, sĕ si drơi khăng blŭ čul hlăp lĕng lah, ih man ñu pơyơr yơh. Drơi ƀuh lĕ Hoàng Trung Hải ñu pia Phó Thủ tướng Chính phủ si ñu laĭ. Kâo hmâo prăk kâo mơ̆ čang blơi ôh lŏn Dak Lak, lŏn Gia Lai, lŏn Pleiku, lŏn Kon Tum, Dak Nông, Lâm Đồng. Jih jang ƀơi tỉnh Tây Nguyên kâo mơ̆ čang blơi ôh. Đấy, si ngă mơ̆ čang blơi arăng laĭ kơ ñu. Phung mơi mơ̆ ñu. Ñu laĭ lĕ một cái nhà vắng chủ. Khi nào chủ quay về nó sẽ nổ, quý vị xem đi, ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Ñu laĭ năm 2009, 2010 tơ, hrơi anai ta ƀuh yơh. Ngày 11 tháng 6 2003, tui yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing ñu pia đúng là tiên tri, yua anŭn tiên tri đi yơh. Snăn yơh, dŏ anai kâo mơta tơ ih miêt wa, amĭ ama, amĭ nai prŏng ayŏng amai adơi, đăm blơi ôh. Tơdah ñu brơi mang mă, tơdah ñu mă brơi lui. Blơi. Thứ nhất, ñu lừa tiền, ñu lŏ wĭt mă ƀlŏh. Thứ hai là anŏ anŭn ñu mơ̆ čŏng dŏ ôh, anŏ drơi. Lŏn hră kơ ană mơñai čar Dega, ñu mơ̆ mơ̆ quyền sĭ ôh. Ñu mơ̆ čang dŏ ñu wĭt kơ drơi. Laĭ drơi sĭ kơ ñu drơi blơi mơnă ñu không có đâu. Ti hră mơar, nao tơ quốc tế mơ̆ mơ̆ ôh. Anŭn thỏa thuận dua ană. Tơdah ih mơ̆ mă ôh, tơdah ih mơ̆ chịu ôh ñu brơi, ih mă 10 triệu, 50 triệu, ñu mă 1 héc 2 héc, ih luč mang. Ñu laĭ anŏ anŭn dự án, anŏ anŭn công ty, ih ƀuh yơh, yang Hồ Chí Minh dua jing. Anŏ anŭn lŏn dự án. Drơi mă, mơ̆ djŏ quốc tế chịu ôh. Mơ̆ mơ̆ liên quan quốc tế, drơi đăm blơi anŏ sĭ ôh. Mă mang, dah ñu brơi, dah mă brơi lui. Ih hlâo tơ ñu sang wĭt. Ñu sang wĭt. Ih mơ̆ laih, bơni pĭ păng ƀôn sang, ih mơ̆ laih kơ tơlơi truh kơ Yuan đeh. Tui ta ƀuh ñu arăng pơmŭt ñu danh sách đen CPC. Mơ̆ng CPC anŭn mơ̆ng luật Magnitsky. Magnitsky anŭn lĕ, Iski anŭn lĕ yua dah pĭ păng bruă arăng tăng hĭn kơ anai yơh. Ñu kơ tơlơi hlơr yơh. Yua anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, pĭ mơ̆ng laih ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơ̆ mơnit mơ̆ng, mơ̆ng đung dơ̆ng tơlơi yit lĕ krăp hrơi mơ̆ng. Tui ayŏng adơi kơ mơi. Bơni ta ƀă anai ta ƀuh laih. Laĭ čăk lu.